Нилъеца халабе, цо рукъалда жаниб, яги цо навесин абилха нилъеца, цо тӀад жо бугеб бакӀалда цо инсанас мунагь гьабулеб бугонани, гьагъаб рукъалъ, гьагъаб навесалъ абулила, БетӀеран Аллагьасдасан ихтиярги босун: «Я Раб, я БетӀеран Аллагь, жинда хӀехьезе кӀолеб гьечӀила гьев инсанас гьабулеблъун бугеб мунагь, жив тӀаде бортизе тейила гьесдайилан», – абун. Ракьалда тӀад гьабулеб бугони, ракьалъ абулила, жиб кӀиги хъвалхьун гьев чи гӀанкъизе те жинда жанивилан абун. Жинда хӀехьезе кӀолеб гьечӀила жинда тӀад гьев мунагьги гьабун вилълъанхъулеб къагӀида. БетӀеран Аллагьас кинха абулеб, хириял диналъул вацал? БетӀеран Аллагьас абулеб буго: «Нужеца вижарав гуро гьев жиндир лагъилан», – абун. Гьединав Аллагьасдехун нилъер цо дагьаб рокьи цӀикӀкӀана гури гьагъаб бакӀалда жаниб. БетӀеран Аллагь нилъеда гурхӀулеб къагӀида. Жакъа нилъеца халабе, цо бакӀалда нилъеца мунагьги гьабун, гьагъаб бакӀалдаго нилъер балагь бачӀунеб букӀарабани. Жакъа дуниялалъул рокъов мунагь гьабулев чи цӀакъ къанагӀат гурони вукӀинаран. Щай устахарилъул балагь бачӀун гьагъаб бакӀалдаго. Амма нилъ рижарав Халикъ, БетӀеран Аллагь, гурхӀулев вуго, хириял диналъул вацал, нилъеда. БетӀеран Аллагьас абулеб: «Нужеца вижарав гуро гьев жиндир лагъ, гьев жиндир лагъ вугилан», – абун. Бижана нилъер Аллагьасдехун цо дагьаб рокьи. Гьединго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца салават битӀанин, цо салават, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеде битӀулеб буго 10, 10 битӀанин 100, 100 битӀанин жеги цӀикӀкӀун. Гьединав аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀиялдалъун БетӀеран Аллагь нилъеда гурхӀулеб мехалъ, гьев аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам, бижичӀищ, хириял диналъул вацалги яцалги, нилъер рокьи? Бижана гури, метер къиямасеб къоялъ шафагӀат нилъер умматалъе ва гьединго нилъер умматги тӀоцебесеб алжаналда жаниб лъугьунеблъун бугеб уммат, нилъер аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебе алжаналъуве лъугьуневлъун вугев авараг. Кинаниги аварагзабацаги, гӀалайгьимуссалам, аварагасдасан шафагӀат тӀалаб гьабулеб, гьединав хирияв гурхӀулев ХӀабиб, гьесдехун нилъер рокьи бижичӀищ, хириял диналъул вацал? Гьелъинги цолъун гьагъадинан цӀикӀкӀине ккола аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер рокьи. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьанир цере ккун рукӀарал имамзабацаги бицана асхӀабзабазул, радияллагьу тагӀала гӀангьум, букӀараблъун бугеб рокьи аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам. Халид асхӀабас доб хӀалуцараб гъазаваталда, рагъалда жиндир доб бетӀералда тӀад лъолеблъун бугеб шлем бортараб мехалъ, асхӀабзабазда абулеб буго, жиндирго ботӀрода цинги букӀараблъун бугеб шлем балагьилан абун. Гьанже гьаб хӀалуцараб рагъалда жаниб, балагьизги балагьун, захӀмалъиялда, къварилъиялда, гъол асхӀабзабаца Халид бин Валидихъе кьолеб буго гъоб, цингиги гъоб шлем. Гьеб мехалъ гъоз абулеб буго, гьаб хадуб балагьизе тезе бегьулароанищилан абун. Гъоз абулеб буго, бегьулароанила, гьалда жаниб бугин аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рас, гьалъул баракаталъ жинца гӀемерал гъазаватал бергьанилан абун. Гьелъинги, хириял диналъул вацал, гьединаб баракат, табаррук нилъецаги тӀалаб гьабула аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб расалдасан ва гьединго асхӀабзабазул, жакъа нилъер Дагъистаналдаги ругел гьел асараздасанги. Гьединго, хириял диналъул вацалги яцалги, доб цо гьитӀинаблъун бугеб къиса, гьаб къиса дагьаб цебегӀан дица нилъер КӀижиндерил жамагӀаталъе доба Турчаралдаги бицун букӀана. Киб бугонаниги, цо дир ракӀалъе асар гьабун букӀиналъ гьанибги гьаб бицине бокьун буго. Доб Пакистаналдасан цо гӀалимчиясул хӀакъалъулъ жиб ккараб Мадиналда, Мадинатул Мунаввара, нур бараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, шагьаралда, хас гьабун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб масжидалда жаниб. Гьев Пакистаналдаса цо гӀалимчи вачӀун вуго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, зияраталъе. Гьес зияратги гьабун, доб масжидалда жанив жив гӀибадат-тӀагӀаталда чӀун вукӀаго, цо какичури цӀи гьабизеги бокьун, гьев Пакистаналдаса гьев гӀалимчи къватӀив вахъун вуго масжидалдаса. Масжидалдаса къватӀив вахъараб мехалъ гьанирги гӀемерал хӀажизаби руго ва гьединго гӀумралда арал руго, жодода Макка, Мадина бихьарал, гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, зияраталъухъ жал щварал, Аллагьас киназулго къабул гьабеги. Хириял диналъул вацал, гьев нилъеда дора къватӀир доб заборалдасан къватӀирехун рихьула гӀемерал маккал гӀадамаца кваназарулел. Ролъ босун букӀананиги ва гьединго чед гьезие гӀисинал кескал гьарун, чед бичӀчӀун гьезие бан букӀананиги, гьединал маккал кваназарулел гӀемерал гӀадамал нилъеда дора рихьула, халлъула, жакъа къоялъги руго гьел. Гьагъадинан гьав гӀалимчиясдаги рихьулел руго гӀадамал, цингиги гьел маккал кваназарулел. Цо гӀадамаца букӀанила чед, цо гӀисинал кескалги гьарун гьел макказе рали. Гьасда вихьулев вуго, халлъулев вуго цо гьитӀинав вас, жиндир гӀага-шагарго 10 сон бугев. Гьагъав вас гъол гӀадамаца макказе рехараблъун бугеб